Ts'o'ok u k'uchul tu k'iin u ka' k'aay Sipkuts. Le ba'ax ku taasik bejela' u k'aayil yaayaj óolal. U yaayaj óolal juntúul máak ku máan majan kaaj je'el bix k láak'o'ob yaan te' xamano'. Ku ya'alik túun beya': Loba'an. Chéen in t'o'ot'och a'alike', ma' píik'ike' táan u líik'il a wich ti'al u t'u'ultik u beel u báab kay. Ma' tu pa'atik u yajal yuum K'iine' ti'al u t'u'ultik u beel u xik'nal múuyal. Ma' tu wenel ma'alob bul áak'abe' ti'al u t'u'ultik u beel u jul ch'uuy. Ma' tu páajtal u kenik u náaye' ti'al u t'u'ultik u beel u jaats' kimen múuyal. Ma' tu páajtal u wet'ik u wayak'e' ti'al u t'u'ultik u beel u yook wáay. Ba'ax ucha'ane', a wiche' loba'an tumen u loolil chi'ichnakil ku bin u ya'alal tu yóok'ol u suup'il xaman.